An rekordyans ma yw diworth an lyver Kernewek Mar Pleg gans Crysten Fudge ha Graham Sandercock. This recording is from the book Cornish If You Please by Crysten Fudge and Graham Sandercock. Yn kynsa, ni a red niver an folen yn Kernewek hag yn Sowsnek. First, we read the number of the page in Cornish and in English. Ena, yma pols byghan, hag ynno hwi a yll kavos an folen gwir. Then there is a short pause in which you can find the right page. Wosa henna, ni a red an geryow usi war an folen na. After that, we read the words which are on that page. May hyllowgh hwi aga klewes hag orth aga redya, in order that you can hear them while reading them. Y'n maner ma, hwi a wra dyski yn ta son ha poslev agan yeth Kernewek. In that way, you will learn well the sound and accent of our language, Cornish. Kernewek Mar Pleg. Folen 5, page 5. Dyskas 1. Dydh da. Ottomma. Ottomma Yowan. Ottomma Tamsin. Ottomma Morwenna. Ottomma Wella. Piw os ta? Yowan ov vy. Piw os ta? Tamsin ov vy. Piw os ta? Morwenna ov vy. Piw os ta? Wella ov vy. Folen 8, page 8. Piw yw ev? Piw yw hi? Piw yw ev? Yowan yw ev. Piw yw ev? Wella yw ev. Piw yw hi? Morwenna yw hi. Piw yw hi? Tamsin yw hi. Piw yw hi? Tryphena Trefenton yw hi. Piw yw ev? Jori Jogler yw ev. Folen 10, page 10. Pyth yw ev? Pyth yw hi? An tas. An vamm. An vyrgh. An mab. An ki. Ha. Ottomma Yowan an Gov. Pyth yw ev? An tas yw ev. Ottomma Tamsin an Gov. Pyth yw hi? An vamm yw hi. Ottomma Morwenna an Gov. Pyth yw hi? An vyrgh yw hi. Ottomma Wella an Gov. Pyth yw ev? An mab yw ev. Ha pyth yw Bran? An ki yw ev. Folen 11, page 11. Gwari byghan. Dydh da. Dydh da. Piw os ta? Hykka an Gov. Ha piw os ta? Yowan an Gwynn. Pyth os ta? Pyskajor ov vy. Ha pyth os ta? Den bal ov vy. Folen 12, page 12. Dyskas 2. Pyskajor po den bal? Pyskajor ov vy. Den bal ov vy. Dyskajores ov vy. Klavjiores ov vy. Gwithyas ov vy. Gwre'ti ov vy. Os ta den bal? Ov. Den bal ov vy. Os ta den bal? Ov. Den bal ov vy. Os ta pyskajor? Ov. Pyskajor ov vy. Folen 14, page 14. Medhek, studhyor, skrifenyades, tiek, pyskajor. Os ta den bal? Nag ov. Nyns ov vy den bal. Os ta den bal? Nag ov. Nyns ov vy den bal. Os ta tiek? Nag ov. Nyns ov vy tiek. Os ta medhek? Nag ov. Nyns ov vy medhek. Os ta studhyor? Nag ov. Nyns ov vy studhyor. Folen 15. Page 15. Yw ev tiek? Nag yw, nyns yw ev tiek. Ytho. Dhe wir. Gwariores. Ottomma Peder. Yw ev den bal? Nag yw, nyns yw ev den bal. Yw ev pyskador? Nag yw, nyns yw ev pyskador. Yw ev gwithyas? Nag yw, nyns yw ev gwithyas. Yw ev medhek? Nag yw, nyns yw ev medhek. Pyth yw ev ytho? Tiek? Yw, tiek yw ev, dhe wir. Folen 16. Page 16. Gwari byghan. Dyskador. Ty woki. Heb mar. Dydh da. Dydh da. Os ta Jowan an Gov? Ov. Os ta Hikka an Gwynn? Ov. Os ta dyskador? Nag ov, ty woki. Pyth os ta ytho? Den bal? Ov. Den bal ov vy, heb mar. Folen 17. Page 17. Dyskas 3. An gewer. Fatel yw ev? Fatel yw hi? Lowen yw ev. Trist yw ev. Teg yw hi. Hager yw ev. Tomm yw ev. Yeyn yw hi. Drog yw ev. Da yw ev. Folen 19. Page 19. An gewer. Hedhyw. Kosel. Gwynsek. Segh. Glyb. Fatel yw an gewer hedhyw? Teg yw hi. Tomm yw hi, ha segh. Fatel yw an gewer hedhyw? Hager yw hi. Yeyn yw hi, ha glyb. Gwari byghan. A nyns yw hi? Nebes. Mes. An dhargan. Dydh da, Mester an Gell. Dydh da, Mestres an Gwynn. Teg yw hi hedhyw, a nyns yw hi? Yw. Teg yw hi, mes yeyn. Nebes yeyn, mes nyns yw hi glyb. Nag yw, segh ha kosel yw hi. Ha da yw an dhargan. Folen 20. Page 20. Yn. Splann. Ottomma Breten. Ottomma Alban. Ottomma Kembri. Ottomma Pow Sows. Ottomma Kernow. Fatel yw an gewer yn Breten hedhyw? Hager yw an gewer yn Alban, hager ha yeyn. Teg yw hi yn Kembri, mes nyns yw hi tomm. Yw hi teg yn Pow Sows? Nag yw. Glyb ha gwynsek yw hi. Fatel yw an gewer yn Kernow ytho? Splann yw. Teg, tomm ha kosel yw an gewer yn Kernow hedhyw. Folen 22. Page 22. Dyskas 4. Y'n dre. Ple'ma ev? Yma ev y'n kigti. Kiger. Gwerthji. Kigti. Ryb. Ogas dhe. Y'n. Popti. Ottomma Mester Penpoll. Kiger yw ev. Ple'ma ev? Yma ev y'n kigti. Gwerthji teg yw. Ple'ma'n kigti? Yma'n kigti ryb an popti, yn Stret an Poll. Ha ple'ma Stret an Poll? Yma Stret an Poll yn Trenoweth. Ple'ma Trenoweth? Yma Trenoweth ogas dhe Newlyn yn Kernow. Folen 24. Page 24. Ottomma Trenoweth. Stret an Poll, Fordh an Eglos, Park an Gwydh. Spisti. Diwotti. Arghantti. Karrji. Lyverva. Eglos. Skol. Lytherva. Gwerthji lyvrow. Gwerthji skijyow. Gwerthji dillas. Folen 25, page 25. War. Yn-dann. An voos. Ryb an voos. War an voos. Yn-dann an voos. Folen 26, page 26. Gwari byghan. Estren. Gav dhymm. Mar pleg. Meur ras. A-dal. Fordh. Gav dhymm, mar pleg. Pyth? Estren ov vy y'n dre. Ple'ma'n eglos, mar pleg? Yma'n eglos a-dal an skol, yn Fordh an Eglos. Yn Fordh an Eglos? Meur ras. Folennow 28 ha 29, pages 28 and 29. Dyskas 5. Tre. Chi, tri, chambour, kegin, esedhva, stevel dybri, hel, stevel omwolghi, stevel studhya, chi byghan, poll neyja, kernewek, a-woles dhe, lyverva. Ottomma Fordh an Eglos yn Trenoweth. Fordh teg ha kosel yw. Yma chi y'n fordh. Yma'n fordh ryb an eglos koth. Ottomma chi Yowan ha Tamsin. Niver 2 Fordh an Eglos yw. Yma tri chambour, kegin, hel, esedhva, stevel dybri ha stevel omwolghi. Ottomma niver 3 Fordh an Eglos. Chi bras ha hager yw. Yma pymp chambour, stevel omwolghi, kegin, esedhva, stevel dybri, lyverva ha stevel studhya. Yma poll neyja y'n lowarth. Ottomma niver 1 Fordh an Eglos. Byghan yw an chi ma. Yma chambour ha kegin hag esedhva. Chi kernewek koth yw. Yma'n chi byghan a-woles dhe'n lowarth. Folen 30, page 30. Ple'th esos ta? Yth esov vy y'n lowarth. Ple'th esos ta, Morwenna? Yth esov vy y'n chambour. Ple'th esos ta, Wella? Yth esov vy y'n lowarth. Folen 31, page 31. Stevel Morwenna. Fenester, daras, gweli, kador, moos gwiska, strel, leur, liwans, fos, kempen, ankempen, dy'Lun, dy'Sadorn, gitar, lyvrow, dillajow, plasennow. Ottomma stevel Morwenna. Yma fenester ha daras y'n stevel. Yma gweli ha moos gwiska ha kador. Yma strel war an leur. Yma liwans war an fos. Kempen yw an stevel hedhyw. Dy'Lun yw. Dy'Sadorn yw hedhyw. Ankempen yw an stevel. Folen 32, page 32. Gwari byghan. Sebon, amari, towel, strel badh. Mamm, ple'ma'n sebon? Yma'n sebon y'n amari y'n stevel omwolghi. Ple'ma'n towel? Yma'n towel y'n amari y'n chambour. Ha ple'ma'n strel badh? Yma'n strel badh ryb an badh. Mes ple'th esos ta, Wella? Yth esov vy y'n stevel omwolghi, Mamm. Esos ta y'n badh? Nag esov, mes yma Bran y'n badh. Folen 35, page 35. Dyskas 6. War'n mor. Hemma, gwynn, du, glas, rudh, melyn, gwer, gell, baner, golow, an howl. Pyth yw hemma? Baner yw. Py liw yw an baner? Gwynn ha du yw ev. Pyth yw hemma? Golow yw. Py liw yw ev? Rudh yw ev. Pyth yw hemma? An howl yw. Py liw yw ev? Melyn yw ev. Pyth yw hemma? Golow yw. Py liw yw ev? Gwer yw ev. Pyth yw hemma? Gitar yw. Py liw yw ev? Gell yw ev. Folennow 36 ha 37. Skath Petrok. Lemmyn, y skath, hav, hanow, porth, lies tra, rosow, kistyow, poos, pysk, brithylli, kenkras, gwern, an wern, liwyow, ebren, gwylan, kay, fleghes, lovan, ynwedh. Ottomma Petrok Penpras. Pyskador yw ev, hag yma ev lemmyn yn y skath y'n porth ryb an dre. Tomm ha teg yw an gewer hedhyw. Hav yw. Kosel ha glas yw an mor. Gwynn ha glas yw y skath, ha hanow an skath yw Gwylan. Ma lies tra yn Gwylan. Ma rosow bras ha glyb, ha kistyow poos. Y'n kistyow, ma lies pysk, brithylli ha kenkras. Yma gwern ughel, ha war an wern yma baner. Pyth yw an baner? Baner gwynn ha du yw, baner Kernow. Yma lies skath y'n porth. Ann Maria ha Steren, Iwan ha Morvoren. Splann yw an liwyow. Gwynn ha glas, rudh, du, gwer ha melyn. Y'n ebron yma lies gwylan. Yma'n skathow ryb an kay, ha war an kay yma fleghes. Ynwedh yma lovan, rosow du ha kistyow. Yma brithylli y'n kistyow. Folen 39, page 39. Gwari byghan. Homma, ena, otta hi. Gav dhymm, yw homma an Steren, mar pleg? Nag yw, an Ann Maria yw homma. Ple'ma'n Steren, ytho? Yma'n Steren ogas dhe'n kay, ryb an skath splann melyn. Mes yma lies skath ena. Py liw yw an Steren? Gwynn ha glas yw hi. Gans gwern ughel? Dhe wir. Otta hi, meur ras. Folen 40, page 40. Dyskas 7. Dyskas 7. Prysyow boos. Leth. Pott te. Folen 40, page 40. Dyskas 7. Prysyow boos. Leth. Pott te. Bara. Kyfeyth. Sugra. An voos. Usi an bara war'n voos? Usi, yma'n bara war'n voos. Usi'n sugra war'n voos? Usi, yma'n sugra war'n voos. Usi'n leth war'n voos? Usi, yma'n leth war'n voos. Usi'n kyfeyth war'n voos? Usi, yma'n kyfeyth war'n voos. Usi an pott te war an voos? Nag usi. Nyns usi pott te war an voos. Usi'n sugra war'n voos? Nag usi. Nyns usi'n sugra war'n voos. Usi'n leth war'n voos? Nag usi. Nyns usi'n leth war'n voos. Amanyn, kig bowen, avalow, kig yar. Folen 42, page 42. An peswar prys boos. An jydh, hansel, kinnyow, te, po, kon, soper, a-varr, pub dydh, orth an voos, oyow, bakken, dhe, rag, kig mogh, dorn, plat, an gegin, tesen, splittys, dehen, selsik, fav war grasen, gwag, arta, skwith, gweli, prys. Yma peswar prys boos y'n jydh. Hansel, kinnyow, te po kon, ha soper. Yn chi teylu Angov, a-varr yw hansel. Pub dydh, yma bara hag amanyn ha kyfeyth, yma koffi ha te, hag oyow ha bakken. Usi Wella orth an voos? Usi. Yma ev ena. Usi Tamsin ena? Usi. Yma hi ena ynwedh. Pub dydh yma pasti bras dhe Yowan rag kinnyow. Pasti kig bowen, po pasti kig mogh, po pasti kyfeyth. Usi'n pasti war an plat? Nag usi. Yma'n pasti yn dorn Yowan. Ha fatel yw an pasti? Splann. Yma teylu Angov y'n gegin rag te. Prys boos lowen yw te. Yma tesen ha bara hag amanyn, splittys gans dehen ha kyfeyth, selsik ha fav war grasen. Usi'n pott te war an voos? Nag usi. Yma ev y'n gegin. Gwag yw ev arta. Prys soper yw. Skwith yw Tamsin ha Yowan. Ma tesen ha choklet tomm war an voos. Prys gweli yw. Folen 44. Page 44. Gwari byghan. Myttin. Ottava. Yeyner. Pymp mynysen. A-wosa. Karesik. A-varr y'n myttin yw. Yma Tamsin y'n gweli. Yma Yowan y'n gegin. Lemmyn, te. Ple'ma'n te? Ple'ma'n te? Tamsin? Ya? Usi'n te y'n pott te? Nag usi, ty wocki. Yma'n te y'n amari. Y'n amari. Ottava. Lemmyn an leth. Ple'ma'n leth? Usi'n leth y'n amari? Nag usi. Nyns usi'n leth ena. Tamsin? Ya. Gav dhymm, mes usi'n leth y'n gegin? Usi, heb mar. Yma'n leth y'n yeyner. Y'n yeyner? Lemmyn, ple'ma'n sugra? 5 mynysen a-wosa, yma Jowan y'n gweli lemmyn. Te, Jowan? Mar pleg, karesik. Usi'n sugra y'n te? Usi, karesik. Folen 46, page 46. Dyskas 8. Prena gwara. Eus kig mogh dhis? Eus, yma kig mogh dhymm. Lemmyn, bara gwaneth. Yma Tamsin y'n kikti. Eus kig mogh dhis? Eus, yma kig mogh dhymm. Eus kig bowin dhis? Eus, yma kig bowin dhymm. Eus selsik dhis? Eus, yma selsik dhymm. Eus backen dhis? Eus, yma backen dhymm. Lemmyn, yma hi y'n popti. Eus bara dhis? Eus, yma bara dhymm. Eus bara gwaneth dhis? Eus, yma bara gwaneth dhymm. Eus tesen safran dhis? Eus, yma tesen safran dhymm. Ha lemmyn, yma hi y'n spisti. Eus oyl dhis? Eus, yma oyl dhymm. Eus keus dhis? Eus, yma keus dhymm. Eus amanyn dhis? Eus, yma amanyn dhymm. Eus avalow dhis? Eus, yma avalow dhymm. Folen 48, page 48. Eus bara dhis? Nag eus, nyns eus bara dhymm. Eus bara dhis? Nag eus, nyns eus bara dhymm. Eus tesen dhis? Nag eus, nyns eus tesen dhymm. Eus backen dhis? Nag eus, nyns eus backen dhymm. Eus kig mogh dhis? Nag eus, nyns eus kig mogh dhymm. Eus keus dhis? Nag eus, nyns eus keus dhymm. Eus avalow dhis? Nag eus, nyns eus avalow dhymm. Folen 49, page 49. Yma aval dhodho. Yma aval dhedhi. Yma aval dhodho. Yma ki dhedhi. Yma tesen dhodho. Yma oy dhedhi. Yma mab dhodho. Yma bara dhedhi. Folen 50, page 50. Y'n boosti. Gorthuher da. Servyas. Drog yw genev. Rostys. Re'n jowl. Ow gwreg. Klav. Keginer. Y'n boosti. Gorthuher da. Eus kig bowin stroganoff dhis hedhyw? Drog yw genev, nag eus. Eus kig mogh rostys ytho? Drog yw genev, nag eus. Eus kig yar Maryland dhis ytho? Drog yw genev, nag eus. Eus pysk dhis, re'n jowl? Drog yw genev, nag eus. Wel, pyth eus dhis ytho, ty woki? Yma fav war grasen. Klav yw an keginer, hag yma ow gwreg y'n gegin hedhyw. Folen 51. Page 51. Eus bara dhe'n peber? Eus bara dhe'n peber? Eus, yma bara dhe'n peber. Eus keus dhe'n spiser? Eus, yma keus dhe'n spiser. Eus tesen dhe'n kiger? Nag eus, nyns eus tesen dhe'n kiger. Gwari byghan. Myttin da. Hwegh oy. Neppyth ken. Henn yw oll. Myttin da. Myttin da. Teg yw an gewer, a nyns yw hi? Yw, dhe wir, mes nebes yeyn. Eus avalow dhis hedhyw? Eus, yma avalow splann dhymm. Keus Cheddar, mar pleg? Eus, yma keus Cheddar ha keus Stilton dhymm. Keus Cheddar, mar pleg. Neppyth ken? Hwegh oy, mar pleg. Ottomma hwegh oy bras. Neppyth ken? Henn yw oll, meur ras. Meur ras, Duw genes. Folen 54. Page 54. Dyskas 9. Y'n lowarth. Pyth usi ev ow kul? Yma ev ow ponya. Yma ev ow ponya. Yma hi ow redya. Yma ev ow tybri. Yma ev owth eva. Ow kul. Aval. Ow kwari. Lyver. Gans. Pel. Glesin. Kath. Ow sewya. Ple'ma Morwenna, Yowan? Yma hi y'n lowarth. Pyth usi hi ow kul? Yma hi ow tybri aval. Yma hi ow redya lyver ynwedh. Usi Wella y'n lowarth? Usi. Yma ev ow kwari gans pel. Ple'ma Bran, ytho? Yma ev y'n lowarth ynwedh. Pyth usi ev ow kul? Yma ev ow ponya war'n glesin. Yma ev ow sewya kath. Folen 55. Page 55. Delinyans. Poll. Bleujen. Ow tevi. Gwydh. Aral. Owth oberi. Ow koska. Gwedhen. Owth omhowla. Ow kwiska. Henn yw an bewnans. Ottomma delinyans an lowarth. Lowarth splann yw, gans poll byghan ha glesin bras. Yma lies bleujen ow tevi, yma gwydh war an glesin. Yma kath ena ynwedh. Ottomma delinyans aral. Dy' Sul yw. Teg ha tomm yw an gewer, ha nyns esov vy owth oberi. Yth esov vy ow koska yn-dann gwedhen. Yma Tamsin owth omhowla. Yma hi ow kwiska bikini. Ah, henn yw an bewnans. Folen 56. Page 56. Gwari byghan. An wedhen. A nyns esos ta? Ty dhrog. Ow treghi. Ober tre. Gwir. Wella? Wella, ple'th esos ta? Yth esov vy y'n lowarth, mamm. Mes ple'th esos ta y'n lowarth? Yth esov vy y'n wedhen, mamm. Y'n wedhen? A nyns esos ta ow treghi an glesin? Nag esov, mamm. Yth esov vy ow redya. Ha pyth esos ty ow redya, ty dhrog? Ober tre yw, mamm. Gwir. Folen 57. Page 57. Dy' Sul y'n lowarth. Dy' Sul, ow palas, reuv, drog pes, diwes, an radyo, ow tos, an fleghes, pes da, an vownder, An yet. Ow koslowes orth. Dy' Sul yw hedhyw, dydh teg ha sygh. Yma oll an teylu y'n lowarth. Yma Yowan ow palas gans reuv. Skwith ha tomm yw ev lemmyn. Drog pes yw ev ynwedh. Ple'ma Tamsin? Yma kador ryb an glesin, mes nyns usi hi ena. A, yma hi ow tos lemmyn gans diwes yeyn rag Yowan ha'n fleghes. Pes da yw Yowan lemmyn. Yma Wella ow kwari y'n vownder. Yma pel dhodho. Mes nyns usi Bran ow kwari ynwedh. Tomm yw an ki. Yma ev ow koska ryb an yet. Usi Jenifer ow koska? Nag usi. Yma hi ow koslowes orth an radyo, hag yma hi owth omhowla ynwedh. Yma bikini dhedhi. Nyns yw hi tomm. Folen 58. Page 58. Dyskas 10. Y'n pow. Hemma. Pyth yw hemma? Pott Tomma yw. Pyth yw hemma? Radyo Morwenna yw. Pyth yw hemma? Kath Tamsin yw. Pyth yw hemma? Pib Yowan yw. Pyth yw hemma? Krys Wella yw. Pyth yw hemma? Lyver Tamsin yw. Gour, broder, kenderwi, mab, hwor, mamm wynn, myrgh, ewnter, tas gwynn, aga, modrep, gwreg. Bras yw teylu Angov. Tas Wella ha Morwenna yw Yowan. Mamm Wella ha Morwenna yw Tamsin. Gwreg Yowan yw hi ynwedh, ha Yowan yw hy gour. Wella yw mab Yowan ha Tamsin, ha Morwenna yw aga myrgh. Ytho, Wella yw broder Morwenna, ha Morwenna yw hwor Wella. Yma broder dhe Yowan ynwedh. Broder Yowan yw Jori, ha gwreg Jori yw Eva. Myrgh Jori hag Eva yw Chesten. Yowan yw ewnter Chesten, ha Tamsin yw modrep Chesten. Jori yw ewnter Wella ha Morwenna, hag Eva yw aga modrep. Kenderwi yw an tri flogh. Tas Jori ha Yowan yw Peder. Mamm Jori ha Yowan yw Maria. Ytho, Peder yw tas gwynn Wella, Morwenna ha Chesten. Maria yw aga mamm wynn. Folen 59. Page 59. An pow, ow triga, eneval, bugh, davas, margh, yar, hogh, puskes, avon, a-woles dhe. Yma Yowan ha Tamsin, Wella ha Morwenna, ow mos y'n pow hedhyw. Yma broder Yowan, Jori, ow triga y'n pow yn Pennwydh. Yma lies eneval dhodho. Yma bugh ha davas, ha margh ha ki. Yma pymp yar ha hogh ha kath dhodho ynwedh. Hag yma puskes y'n avon a-woles dhe'n lowarth. Folen 60. Page 60. Ottomma an gath. Hag ottomma leth an gath. Ottomma yar. Hag ottomma oy an yar. Ottomma pysk. Hag ottomma lost an pysk. Ottomma an ki. Hag ottomma askorn an ki. Folen 61. Page 61. Kerdh y'n pow. Ow splanna, hwel, leder, an vre, yn-medh, daras, ughel, tour, klock, an velin, ros, an gwel, pyskessa, ow seni, eur, ow mos tre, gwella chons. Yma Wella ha Morwenna ow kerdhes y'n pow. Teg yw an gewer. Yma an howl ow splanna. Yn-medh Morwenna, "Yma hwel koth ena, war leder an vre." "Hag a-woles dhe'n vre yma eglos," yn-medh Wella. Lemmyn, yma'n fleghes ow sevel ryb daras an eglos. Ughel yw tour an eglos. Yma klock koth dhedhi. Koth ha poos yw daras an eglos. Ryb an eglos yma poll an velin. Teg yw an velin gans ros koth ha bras. "Teg yw an gwel," yn-medh Morwenna. "Yw, dhe wir, mes yma den ow kerdhes ena ryb an avon." "Piw yw ev?" yn-medh Morwenna. "Mester Angell yw." "Pyth esos ta ow kul, Mester Angell?" yn-medh Wella. "Yth esov vy ow mos rag pyskessa yn poll an velin." "Eus puskes yn poll an velin?" "Eus, yma puskes da ena." "Wel," yn-medh Morwenna, "yma klock an eglos ow seni 6 eur lemmyn. Prys te yw. Gwella chons dhis, Mester Angell." Gwari byghan. Maw. Den. An gwydh. An fordh ma. Pyneyl. Pronter. Niver. Pellgowser. Gav dhymm, mes yw hanow an fordh ma Park an Gwydh, po Fordh an Eglos? Fordh an Eglos. Meur ras dhis. Pyneyl yw chi an pronter? Pyth yw hanow an chi? Gwel an Mor. Ha pyth yw niver an chi? 234. Ogh, nag yw. Niver an pellgowser yw henna.